Thilsiam Thu, bung 34. A thupi: Daina pawngsualna. Chang 1. Zia lai ah chun Lia in Jakob a hin piak Daina chu zia gam ah numeite haw ve ding chun a va vâkdok a. Chang 2. Zia gam ah hausapa, Hiv mi Hamor chapa Sekhem chun a mu phat in a pum mat ah, luppi in a thanhuaipi tai. Chang 3. Chuleh, a lungthim chu Jakob chanu Daina chung bep in a um zing ta'n; zia nungâk chu a hepi in a hopha ma ma a. Chang 4. Sekhem chun a pa Hamor kiang in, Zia nungâk chu zi'n ei neisak in, ti'n a don a. Chang 5. Jakob chun a chanu Daina chu Sekhem in a thanhuaipi hi ti a he ta'n, a chapate chu gamla tak ah ganching ah um a hiu a; a hung tun masiau Jakob a thip hiat hiat a. Chang 6. Sekhem pa Hamor chu Jakob kihopi dingin a hung a. Chang 7. Jakob chapate chun a het phat un, lo ah kipat in a hung un, Jakob chanu luppi in Israelte lak ah thil phalo ngolhuai tak, bawl lo hial ding thil a la bawl tâk ziak in a lungna ma ma tau hi. Chang 8. Hamor chun a kiang un, Ka chapa Sekhem lungthim chu la chanu chung ah hin a um zing ta mai in, lungsiat tak in zi'n neisak mai un. Chang 9. Chutichun, kichêngtua hitiu in, la chanuteu ei piau inla, kei uh chanute le kichênpiu inla. Chang 10. Ka kiang un um den unla, gam le lian tak ah um ngal in; zia tak ah hin um in, sumdawng unla, zia hin nei leh lam le la khawm tau in, a ti'n. Chang 11. Sekhem chun nungâkpa leh a suapite kiang ah chun, Ei lungsiat unla, ka kiang ah la gen tapo uh pe ziang ing kau. Chang 12. Man leh mual thilpiak chule la ti jat jat uh hun pe ziang ing kau; a bang hileh, nungâk chu zi'n ei neisak phot mai un, ti'n a don a. Chang 13. Jakob chate chun a suapinu Daina a hi buak ziak ah chun, Sekhem tawh a pa Hamor chu a dawha bawl tau a, a kiang un, Chang 14. Zia gual ah zektan lo mi kiang ah hin ka suapinu pe thei pua'ng kau; zia chu kei uh â dingin minsiatna ahi. Chang 15. Zia gual ah kitiamna hi la nei uh chun la thu zawm thei bep ing kau; la lak ua pawsal taphot in zektan in, keimau gual in um unla. Chang 16. Chuleh, ka suapinu chu hun pia'ng ka tiu in, kei unle la chanuteu kichênpi ing ka tiu in, la kiang un um zing ing ka tiu in, chi khat hung hi mai ding i hiu. Chang 17. Ahinla, zektan ah ka thu la zop lo ding uh chun ka chanu kipui ing ka tiu in, chia mang mai ing kau, a tiu a. Chang 18. A thugen uh chu Hamor leh a chapa Sekhem chun a pom ngal tau a. Chang 19. Tangval chun Jakob chanu chu a doi ma ma ziak in, zia thil chu sawtdanglo in a bawl mai ta'n; ama chu a pa inkuan zosia lak ah mi ja pen ahi ngal a. Chang 20. Chun, Hamor tawh a chapa Sekhem chu a khawkul kotkhâk uh chun a kitung tau a, a khuau a pawsalte kiang ah chun a gen tau a. Chang 21. Ziate saw ei uh â dingin a pha ma mau a, ziaziakchun, amau â dinginle gam a kitingtho in, zia tak ah hin sumdawng uh henla; tichun, a chanuteu le zi'n nei hitiu in, ei unle i chanuteu zi'n neisak hitiu. Chang 22. Chi khat ah i hung um theina ding un, i kiang ua chênden chu zia gual ah ka tiam dungzui un ei lemsakpi bep uh ahi; zektan ahi gual un, i lak ua pawsal taphot in zektan hitiu. Chang 23. Chutileh, a ganchateu, a suanteu, a gan zosiau hi ei uh a hung hi mai lo ding a hem? A thu hi lemsakpi mai hitiu; tichun, i kiang un um den mai ding ahiu, a tiu a. Chang 24. Tichun, Hamor tawh a chapa Sekhem thugen chu a khaw kulkotkhâk ah pawt zosia chun a zawm tau a; a kulkotkhâk ah pawt pawsal zosia chun a zek uh a tan tau a. Thupi: Daina suapite'n phubâl a. Chang 25. Chun, a ni thum ni, a natsiat lai tak un, Jakob chapate lak ah mi pani, Daina suapi Simeon tawh Levi chun a chemjam gêl uh chawi in, a gûk in khua chu a bulu tau a, pawsal zosia a that gam tau a. Chang 26. Hamor tawh a chapa Sekhem chu chemjam in a that ua, Sekhem in ah kipat Daina chu a puidok un, a chia mang tau a. Chang 27. Jakob chapate chun mi a tha zaw phat un, a suapinu a hi buak ziak un khua chu a chom nam tau a. Chang 28. A belam honteu, a bawng honteu, a sabiltungteu, a khua ah thil um zosia, a lo lam ua thil um zosia pum in a lâkpiak ua. Chang 29. A sum zosiau, a chasenteu leh a ziteu zosia tawh, a insung ua um zosia chu tawh, gâl hing mat ah man in a chom nam tau a. Chang 30. Jakob in Simeon tawh Levi kiang in, Nang un zia gam ah chêng Kanaan mite tawh Periz mite huat ah ei umsak in, lei hi lunggim ma mau hi; ka mite hi tawmcha bep ahi ngal un, ei do dingin hung pungkhawm ta leu, ei that gam ziang ding ahi ngal un; kei leh ka inkuante sukmangthai in um mai ding ka hi ngal un, ti'n a gen a. Chang 31. Himaleh, amau chun, Ka suapinu hi nawchizuak gual ah a bawl ding uh ahi hem? ti'n a dawnhu tau a. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.